ओहो, वादी नी यार, बेवाई कोनी। ठंड घणी पड़ी री यार, कड़ा वई जावां ठंड में। नींद ही नी खुले, गोदड़ा में लिकरा री इच्छा ही नी करे। ओ, उठाई कोनी हवेरा में, कट्ठा गरम आई जाने। असी ठंड में कई उठाई रुके यार, रात सोटी वई गी। आपणे तो हाउ रुंगड़ा नीचे बढ़िया बिस्तर लगाड़ दीदो, मस्त हुवो आराम थी ने। ओ, ताप साली रो मस्त ने उतारो आराम थी। क्यां गया था नी मांडा में, कर्या है मांडो? ओ, कड़ो वई गयो दादा, ठंड में गयो ने। अबे एक गोदड़ू लाइक्यू होतो मूं ने, कोई गोदड़ू तोकी गयो, मने नींद आई ने तोकी गयो गोदड़ू। अबे जो ठंड भराई राते राते, आखी रात क्यां ताप साली रो तो जाई ने बेठो, मने बेणु पड़्यो आखी रात। कोई नींद काढ़ी नी मिले कई, लोका गोदड़ा तोक तोकी ने न्हाई रा। असी ठंड पड़ी के दो-दो तीन-तीन गोदड़ा लाखी लाखी ने हुता मारा बेटा लोग। ठंड में तो असु जे यार। आहा, ओल्ड मैन, ओल्ड मैन, तापी रा ओल्ड मैन। ओहो नाना, का ठंड ठंडी वाजी री कई? बनियान में रवड़ी रो, कई वात है, असु कई खाई राख्यो थे? काका, मर्द को कभी ठंड नहीं लगती है, आई बात समझ में? ठंड तो तुम्हें लगती है, बूढ़े बाड़े लोगों को। ए, ठंड भरेगी है नी, तो हीरोगिरी लिकरी जागा, इंजेक्शन लगाना पड़ेगा, मांदू वई जागा। अबार अबार तो याड़ी पी राख्यू, तने के गर्मी है, अबार नगे नी पड़ री है। हवेरा में कड़ू वेगा नी, तो नगे पड़ेगा, आपड़ा गोदड़ा ने तोकी जाता हुए। अरे यार, कई वात कर रा यार, झंडूपति। मारू गोदड़ू लई ले जा ठंड वाजे तो, मने तो कई ठंड नी वाजे। मूं तो अबार यो बनियान भी खोलूंगा, लुंगी खोलूंगा अबार। मने तो अबार तपी रू यार। लगाई लो, लगाई लो एक-एक घूंट, ठंड उड़ी जागा। तापी रा बेटा बेटा, तापी रा। ए आखा टोबलू टीन का बार दोगा रात भर में। असी ठंड में ठंड मरी गया ने, थोड़ी और हव दा पड़ेगा तो कई वेगा थाकू? दऊं गोदड़ू दऊं कई, मारे कई जरूरत नी है। नी ओढ़ूंगा मूं, देख जो भाई, हाँ। नी दादा, रेंदे, थार कने रेंदे, ठंडा मरी जागा और। वाह दादा, हुई जाऊं अबे। अबे रात घणी वई गी ना, अबे हवेरा में उठांगा, है नी? चलो, चलो, चलो। सब पीछा पीछा करी ने हुएगा अबे, ने मूं ही हुई जाऊं अबे। ए सोरे, उठी जा रे, सोरे। का कई वई गयो, ठंड में कड़ित नु होई गयो? अरे, फोन लगाड़ो कने कने, ट्रैक्टर में लाखी ने लई जाने अस्पताल।